Ấy chính Ngài đã cho người này làm sứ đồ, kẻ kia làm tiên tri, người khác làm thầy giảng Tin Lành, và kẻ khác nữa làm mục sư, giáo sư, để các thánh đồ được trọn vẹn, để công việc của mỗi chức dịch và sự gây dựng thân thể Đấng Christ. Aơ jêng ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, he ăn i trong tâm ăn ma he. Tâm ndrom samƀŭt Êphêsô nkô̆ 4 trong 11 he saơ nau Kôranh Brah ăn ma ngih Brah Ndu Păng, ndrăp ma phung mât rmei ngih Brah Ndu. Yuăn lah, chính Ngài đã cho người này làm sứ đồ, kẻ kia làm tiên tri, người khác làm thầy giảng Tin Lành, kẻ khác nữa là mục sư, giáo sư. Nây jêng nâm bu nau Kôranh Brah ndrăp tâm ngih Brah Ndu, mât ngih Brah Ndu Păng. Gay ma ndâk njêng ngih Brah Ndu Păng jêng play văch ma têh. Trong 12, gay ma lĕ rngôch phung kloh ueh geh nau rĭng rjăp tâm lĕ nau kan ndâk njêng săk jăn Brah Krist. Lah mâu geh phung i aơ, mâu dơi blau kan ôh, mâu dơi jêng đŏng du lơ ngih Brah Ndu. Lah mâu geh phung gơ̆ kan ngih Brah, gơ̆ kan bu ranh, gơ̆ kan lĕ rngôch tâm kan ngih Brah he, mâu geh ôh blau leo tâm phung kan nây jêng play văch ma têh. Yor ri he saơ nau khlay nar aơ nơh, tâm nau Yuăn jêng lah vai trò trách nhiệm ban điều hành trong hội thánh, ban điều hành hội thánh. Nau kan he lah păng rmei tâm phung pah kan ngih Brah. Yuăn lah vai trò trách nhiệm ban điều hành hội thánh. Ta jêng he saơ mâm ma jêng, mâm nau kan he păng. Nau Kôranh Brah ŭch tâm nau Yuăn là Đức Chúa Trời trang bị cho hội thánh của Ngài rằng hội thánh của Chúa phải có người quản trị bởi các mục sư, truyền đạo, trưởng lão và chấp sự cùng các ban ngành khác trong hội thánh. Nây yơh jêng nâm bu Kôranh Brah i nau kan Kôranh Brah jao ma phung he, nau ndrăp tâm ngih Brah Ndu Păng. Mâu knŏng dơm jao ôh, khlay ngăn. Kôranh Brah ndrăp phung nây gay ma tơ kiăn, nơm nti, Kôranh nơm nti, kan bu ranh, lah ma he kuăl păng kri, lah ma nau he ma rlăng kloh ntơm trưởng lão a. He, chấp sự ma phung pah kan lĕ rngôch he, tức là các ban ngành khác tâm ngih Brah. Jăn gay ma he gĭt nau kan aơ, yor ri he kah nsum gay ma kan Kôranh Brah gay jêng vât, lĕ ôh he kan kơt năm bi kơi, vĭ va, ƀaƀă geh nau kan, mâu gĭt ôh moh kan gâp ƀư. He saơ i sơ đồ he ueh ngăn, gâp mĭn lah jêh ngăn. Yor ri yơh tâm ngih Brah he, sơ đồ tổ chức tâm ngih Brah nê, lah geh samƀŭt nê kơt nih, uănh ta nê, lah ngai ta nê gâp mâu gĭt, mâu dơi saơ ƀơh. Aơ jêng mục sư quản nhiệm, phụ tá mục sư, thầy truyền đạo, trưởng lão, lah he hăn tâm pe gâp lah. Aơ jêng Kôranh nơm nti he geh, phụ tá mục sư he mâu geh, thầy truyền đạo he mâu geh, yor ri trưởng lão he mâu geh đŏng. Yor ri nar aơ nơh, mâm he mĭn, i tâm năm bi kơi nơh, tâm ban trang trung niên, gâp mhe gưl trung niên bar ơ jê̆ tơ. Ban trung niên jêng lah tâm kan bu ranh. Tâm trưởng lão aơ jêng nâm bu mâu ôh păng jêng nâm bu mpôl bu ranh. Trưởng lão chỉ một người, không phải là một nhóm giống như là ban. Ăn he rbăng kri. Yor nar aơ nơh he joi nih pah kan tâm ntŭk ya. Ai là phụ tá, ai là truyền đạo và ai là trưởng lão. Cha thơ ma ôp tŭk ôn tŭk, jêh ri he gay ma vât đôi a. Tâm năm bi kơi ngih Brah he, mân lăng bu ban tráng niên, trung niên, aơ jêng lah trưởng lão. Mâu di ôh jêng, trưởng lão knŏng du huê dơm. Ăn he gĭt kri yơh. Trưởng lão knŏng du huê. Ƀa hên nê, ngih Brah Ndu he kăn phải geh kan mpeh ma bu nau he kuăl jêng nâm bu kan bu ranh. Kan bu ranh aơ jêng nâm bu, tapi aơ jêng lah Yuăn dê jêng lah ban trung niên, tráng niên. Mpeh aơ jêng nơm bu păng mục sư quản nhiệm jêng Klô đê. Mục sư phụ tá jêng tâm dâng mục sư aơ. Jêng là thầy truyền đạo tâm dâng mục sư phụ tá. Trưởng lão tâm dâng phung pe ri aơ jêng kan tâm păng. Yor ri he ndra nơh mâu geh ôh jêng ntŭk i bri aơ lah. He vay kuăl kăl e nơh jêng là trưởng lão. Trưởng lão nơh du huê dơm, nơh he vay ôh jêng. He bơh hên ri, he bơh ôp nê, ntŭk i he plăk, nơh he plăk ta ntŭk aơ. Tâm chấp sự, geh năm nê. Gŭ Kati, gŭ Beo, gŭ Lônh, gŭ Philip, gŭ Jimmy, gŭ Adrian. Aơ jêng phung kan, đah kan ban gŭ kan Yuăn. Ri ma dĭk tât kan bu ranh, dĭk tât kan phung klô, kan phung ur, kan phung Trung Nam, kan phung nê đŏng, mâu lah dĭng nê. Thanh niên nhi đồng, ƀiălah đah đŏng jêng phung trật tự, ƀiălah đah đŏng jêng phung kan pe măt rmei, jŭk ja. Tâm dâng đah đŏng jêng phung măt rmei, chăm sóc, thăm viếng chăm sóc. Jêng là ban cầu nguyện, phung mbơh sơm. Jêng là tâm dâng truyền thông, tâm dâng trang trí, tâm dâng đah đŏng jêng ban âm thanh, tâm dâng đah đŏng jêng phung ẩm thực. Ƀiălah ăn lĕ gĭt aơ jêng ntŭk phung koh pêh bri. He ngăn kơt nây gay ma he saơ gâp ŭch ôp nau mĭn oh nô ntrŭk nsum, gâp lah ndơ nau mĭn gâp du huê mâu tŏng ôh. Ƀiălah oh nô he vât, mâu vât tâm nau sơ đồ tổ chức aơ, i dăn oh nô he ăn đê̆ mông he lăp tâm nau Geh nau ôp, geh nau i gôp i, kơt nây mâu lah i ôp. Yor ri là câu hỏi rồi có thể là thắc mắc, ý kiến, góp phần gay ma he xây dựng. Tĭng ma gâp mĭn, nđa kan tâm phung i bri aơ săch du huê, tâm kan i trưởng lão. Tĭng ma gâp mĭn kơt ri. Yorlah he mục sư gay ma hŏ i du huê joi, gay ma mục sư phụ tá, gay ma geh i hội, i giáo hạt, tổng liên hội công nhận, gay ma geh license, he mục sư truyền đạo. Ntŭk nê ngih brah he mâu geh. Bơh hên nơh, ngih brah he mâu geh ôh jêng ntŭk nê. He joi tạm thời trưởng lão aơ, jêng ma dŏng tâm kan rhui nơm nti nơh gŭ kan ngih brah. Kơt nây mĭn dơi đŏng nơh mâu. Lah dơi ri, he gâp mĭn nơh, sŏk tâm kan bu ranh nê du huê, jêng cha Thơ Mai, jêng păng jêng trưởng lão, tâm ngih brah. Kơt nây sât pa. Geh nau ôp tay, jêng lah mâu, mâu lah ƀao tay. Geh ma gĭt nau lĕ. Mâu geh ƀao, sŏk nê ăn dê dơm. He thống nhất tâm ho gŭ kan. Ya nô lah, lah thống nhất ri, he thống nhất ri, lah mâu thống nhất ri. Gĭt ăn tâm ntŭk nê hŏ, tâm pah, gâp dâng pah tráng niên hŏ, gâp ri ri. Tráng niên, mâu kơt ri yorlah. Păng kan aơ nây ma phung gŭ kan ngih brah kan nsum. Păng aơ jêng đah nơm nti trực tiếp lĕ